Li djoû èt l'eûre, da André Bacq. Quand vêrè-t-èle, li cène qui m' pa lomeûve sovint si camarâde po l' dêrin trin ? Avou s' nwâre fau, quand vêrè-t-èle ? Dimwin, putôt, dins 10 ans, ou bin tot-à l'eûre ? Èt nos dinréyes, sèront-èle meûres ? S'on vout maweuri, faut dès côps. Quand vêrè-t-èle ? Aurè-dj' li timps dèl vôy vinu su l'uréye, au p'tit djoû tordu, dins l' brouyârd qui l' nwâre bîje sofèle ? Vêreûve-t-èle bin, timps dèl nût, quand l' malade rind pwin.ne po rawè on p'tit côp s't-alin.ne, aviè 3, 4 eûres au matin ? Qui dj' l'aureûve bèle, s'èle vêreûve on djoû m'atauchî, après non.ne, quand dji m' va taurdjî au cimintîre, yute dèl vîye tchapèle. Tot èruni pau rodje solia dèl fin d'octôbe, li tiyou, autoû di s' nwâre rôbe, tècheûve on surtout vèt' bruni. Dins s' mwin sèréye, dj' vièreûve li mouchwè da m' moman, qu'èle lî aureûve dit, ène miète divant : « Mètoz-lî, fêt cru dins l' chavéye. » Pwîs, sins taurdjî, lèye èt mi, bin rafoûrdulés, nos 'nn' îrans pus lon qu' lès-uréyes, au payis dès keûrs rapaujîs. Èt dj'îrè r'vôy lès djins qu' dj'a vèyu si voltî. Dj'îrè ratinde, sins m'agranci, lès cias qui nos sûront su l' vôye.